Jarot. Apa, Roni? Bos. Oke, Bos. Jangan banyak cincong. Cabe mulut kau. Pakai cabe apa, Bos? Kau sini. Iya, Bos. Bos, aku ada usul, Bos. Usul apa? Kau ada usul, eh, aku ada usul, kau ada bisul. Cak mana kalau kita pecah bisul kau? Hah? Pahlawan kau. Nanti ada duit beranak lewat. Duit beranak lewat. Siapa yang nak njuk tahu aku? Aku, Bos. Sini dulu, aku nak cerita sama kau. Cerita, Bos. Kita ni bandit apa Michael Jackson? Hah? You're not alone. Are you feel with Mulut abang kau. Far away. I will be my heart. Sudah, Bos. Bagus suaramu, Bos. Bagus. Stop. Mulutmu mambu kepending. Cincau. Kemarin. Kenapa, Bos? Aku di Pasar 16. Ngapa, Bos? Tersinggung. Kenapa tersinggung? Ada wong jualan baju. Jualan baju, kenapa, Bos? Dia ngomong cak ini uji. Kayak mana, Bos? Nyari apa, Kak? Nyari. Masuklah. Jingok-jingok dak apa-apa. Heeh. Nah, tersinggung aku. Kenapa, Bos, tersinggung? Dia ngomong, "Dek, tangan pendek 5.000, tangan panjang galak maling." Pas aku lewat, ujar kado ku tangan ni bibit. Dia belum tahu, Bos, kita berdua siapa, Bos. Belum tahu dengan Roni Tato. Ah, dengan Jarot jajanan gero. Biar isi dompet agak kempot, tapi kan aku dak bekerja. Kami ni galak isi acara di kafe-kafe. Kalau kita, Bos, sama Mesa ni. Kita, Bos. Syuting hari ni, dak? Eh, dok tu biasa bae. Dok cak tu. Kunjuk tau samo kau. Rambut kau busuk nian, jauh dikit. Rambut nyumi. Kamu tu cak kuntilanak. Kunjuk tau samo kau. Iyo. Minggu ini samo cak minggu kemarin tau syuting. Ngapo, Bos? Cuman satu segmen. Cuman. Jadi kau nak lucu-lucu lah. Heeh. Ya? Kita belakang. Ya? Ya? Lain kali, heeh, kalau kau nak lamo, buat cerita dewek. Sini. Ya, Bos. Apo lokak kito? Kau hari ni dapat apo, Be? Aku kurang lebih dapat. Biasa saja, kawan. Untung hijau. Diam mulut kau, jari kelot. Kukutuk kau jadi batu. Kau. Hei. Ngerti dak aku ngomong apo? Ngerti, Bos. Ngerti. Jadi apo dia mangsa kito hari ni? Aku ada usul, Bos. Ngapo? Nanti sekitar 5 tahun lagi ada yang lewat. Eh, 5 tahun lagi, Bos. 5 menit lagi ada yang lewat. Siapo itu? Kalau dak salah, Busai. Jando bahayo. Jando. Oh, iya. Agek kau hilap, kau bunuh dio. Ngomong apo? Pokoknyo, kito harus dapat hari ini duit banyak, Bos. Harus banyak? Harus banyak. Oke, kita tunggui betino yang bakal lewat di sini. Rai kelonjong ni ya, rai kau. Woi, bandit nak serem. Nak lucu dia, Mesa. Eh, ngerti dak kau? Ngerti, Bos. Mano? Makan apo kita? Belum masuk itu. Kita jingok di depan sana, Bos. Itu apo? Kamera. Ah, kamera. Depan itu, Bos, agek ada cewek lewat. Hubungan Pak Sapi, kawan basing bae. Iya, lu. Itu agek ada cewek lewat. Kau jingok itu, yang ada kepala itu? Heeh. Nah. Benar-benar bae. Cewek itu agek lewat sini. Lewat sini. Tuh, kita ambil duitnya. Kita todong langsung bae. Heeh. Oke? Oke. Nah. Tahu, seger, Bos. Wow. Wow. Eh, mundur lagi kamu, ndak nodong aku lah, amun nian. Habis nah itu, nyampak dia itu balik. Cak dak ketahan, tak todong. Saya ini. Agak lamo, Bos, karena kepala aku lah gatal sudah rambut ini, Bos. Jangan marah-marah, kena rai pecah ya. Kasih tas, tas. Kau agak sini dikit, ini todong nian tu ni, Bos, caknya. Kau ni dari mano? Betino? Dari Nage. Nage apo? Nage duit lah. Kamu nak ngapo kamu di sini? Alangkah serem-serem rambut, mandi dak? Tidak tahu, Jarot. Idak tahu dia, Bos. Kenalke siapa bos kau ni. Roni. Roni Tato. Ah, tahu kau ni, iyo. Iyo, dasar kau bae. Ngapo? Iyo, Pak. Kau bukan, Bos. Roni Tato. Anak Wak Pet. Galak make topi pet. Nah. Banci helm. Tak boleh banci di pati. Banci Raisa. Apa? Banci Raisa lagi terkenal itu nah. Ya, terima. Kito rayu dulu apa, Bos? Kito belum nodong, kito rayu dulu, Bos. Hah? Kan bukan ini. Kamu nak nodong aku ceritanyo nih. Nak nodong kau kami nih. Jangan nodong. Kamu ngapa nak nodong aku tuh? Katek apa-apa. Eh, ya, aku. Oh, kau. Gimana, Bos? Kau ni awak lah busuk, tangan busuk. Kau dari mano? Kau mawak duit banyak pecaknyo ini? Banyak pasti kau. Hah? Katek duit sini, katek duit, kertas galo. Kau ada lah besak main kertas galo, Dek? Sudah, Kak, nak cahaya kertas galo ini. Lantau. Oi, oi. Sana modeng ni. Modeng itu. Tambah berimbe-imbe. Oi, kau dak tahu, tadi budak kecik main percon, aku lewat nah. Yolah terbagi jadi cak ini kena percon kan aku ni. Iya dah, kena percon. Ani. Kamu nak nodong apa nak nyanyi? Ai, dah cepet lah pulang. Artinya? Langsung. Kito nak nodong pakai apa? Ada apa-apa. Kito seremi muko kito. Nah, iyolah serem, nak serem-seremke? Ada apa sini? Katek apa-apa. Serahkan. Ai, bener-bener deh. Katek, katek apa-apa. Hah? Dak katek nian? Katek nian. Ai, salah wong. Katanya dia ni yang berduit itu dah. Iyo. Salah kamu ni, aku ni bibi cuci. Nah, kita langsung bae. Langsung gue jambret. Oh, itu. Oh, belum, belum. Belum. Itu apa dia? Itu lah. Itu lah, itu. Itu, itu di situ. Ah, jangan. Ya, ya, ya. Ya. Rambut aku ni. Cak ni mata yuk. Oi. Oi, jangan dak tas itu, tas itu teminjam. Balikke dulu, oi. Alah. Balikke. Alah, lawan ni. Oi. Jarot. Balikke dulu, lolosin dulu. Belum, bukan mak itu. Jangan segitu aja sini. Cepatlah. Nah, kami kalau bela tas kau be. Bukan. Nah, nah, duit dak? Kau nodong apa kau? Siapa suruh nian kau minta tolong? Nah, mana HP aku? Nah, nak nodong dah. Iya aja dulu. Nah, nah, oi, oi. Oh ya Allah, untung, tasnyo lah ditodong, bangso duit, HP todong galo. Tas boleh minjem ini. Nah, topi ke nyampak. Ai dah. Assalamualaikum, anakku sayang. Waalaikumsalam. Ngapo kau cak pucatnya rai kau? Habis kena todong aku ni, ah, dah banyak nanya pulo. Sudah kubilang, tapi kau tidak mendengarkan ibu. Emak ni, eh, nak ke mano, cak nak nari India itu? Ini bling-bling. Ini, nah, dah dak sesuai pakaian mek ni. Coba lepaske apo kos kaki tu? Biaso bae, anakku, walaupun kito hidup miskin, tapi biaso bae. Dak do cak nak begaya nian. Ngapo? Aku banyak duit, wajar aku begaya. Jadi ngapo mek sini tu, mek? Aku nak kena todong, oh, untung ya, nyawo aku dah ilang. Sudah kubilang, kau tidak mendengarkan kata-kata ibu. Ya. Ibu apa emak? Emak. Samo bae, sejurusan dia tu. Sejurusan, seadonan. Ya sudah, mana itulah, kita balik dulu. Kau dak ada niat dengan rombongan mek atau mak. Yuk, balik kita. Duit aku genti.